Bakınız ne olêr. Aylelär geberer. Aylelär daalêr. Bu videoda biz söleyecez sizä edi iş için, ne öldürer ayleyi. İlk iş, ne öldürer ayleyi, o kabaatlamak. Açan adam kabaatlêêr karıyı, karı kabaatlêêr adamı: te sän kabaatlıysın, senin beterinä bu oldu, sän bölä yapmaydın, olmayaceydı bölä, olmayaceydı bölä. Da bölä hergün lafederäk aylä başlêêr daalmaa. Kabaatlamayın biri-birinizi. Ama dayanın. İkinci iş, ne daadêr ayleyi, o mırıldamak. Açan sän hep beenmeersin bir şey. Var artık sizdä ev, var artık arabanız, ama hep bu ev küçük görüner, bu remont kötü görüner, bu araba eski görüner. Hep eni isteersin, hep beenmeersin onu, ne var. Karılar hep söleerlär adamlarına: "Hadi bunu alalım, işlä taa çok, hadi yap bunu." Adam da hep mırıldêêr, da beenmeer bir şey, ne karısı yapêr, da bu öldürer ayleyi. Mırıldamak bozêr aylenin atmosferasını. Da o öldürer yavaş-yavaş ayleyi. Mırıldamayın, ama şükür edin biri-birinizä o iş için, ne var sizdä. Üçüncü iş, ne öldürer ayleyi, o açan korkudêrız biri-birimizi. Açan adam söleer karıya: "Taa bir kerä yaparsan bölä, taa bir kerä sölärsän bölä, bän sana gösterecäm, bän yapacam bunu, bunu." Ya da karı korkudêr adamı. Paalı dostlar, siz hem paalı cansınız bu bütün dünnedä biri-biriniz için. Adam hem karı, karı-koca. Da siz biri-birini korkudêrsınız mı? Korkudarak öldürersiniz kendi aylenizi. Korkutmayın, ama metedin karı kocayı, koca da karıyı, hem uşaklarınızı. Metedin, atmosfera hemen diişilecek. Dördüncü iş, ne öldürer ayleyi, da bu var bir büük problema gagauzlarda, o sertlik. Sert olarak, hep üfkeleneräk biri-birimizä biz yapmêêrız aylemizi gözäl. Biz daadêrız onu. Adam pek sertsä kendi karısına hem kendi uşaklarına, da o düşüner, ani adam, haliz adam te bölä lääzım olsun, ursun bir kerä masaya da sölesin: "Te bölä olacek, hepsiniz beni sesläyin." O sanêr, ani aylä taa kaavi mi olêr? Haliz aylä kaavi olêr diil sertliklän, ama yumuşaklıklan hem sevgiylän. Açan sizin uşaklarınız büüyeceklär da gideceklär evdän, siz isteersiniz, onnar getirsinnär akıllarına, nicä siz sertsiniz, nicä siz urardınız sofraya, nicä siz üfkäylän lafedärdiniz mi onnarlan, osaydı sizin yumuşak laflarınızı, sizin gözäl laflarınızı? Beşinci iş, angısı öldürer ayleyi, o açan adam ya da karı gezerlär. Açan sevmeerlär biri-birini, ama var taa biri yanı başında, kimi onnar severlär. Bu iş öldürer ayleyi. Çok aylelär daalêrlar hem yok olêrlar bu problemanın beterinä. Sevin sade kendi karınızı ya da adamınızı hem kendi uşaklarınızı. Brakın başkasını raada. Varsaydı duygular da, dua edin, Allah versin sizä kuvet hem fikirlik, bu duygular yok olsun sizin fikrinizdän hem üreenizdän. Zerä Allah yarattı ayleyi bir adam hem bir karı için. Sevsinnär biri-birini bütün yaşamak yolunca. Bu Allahın planı. Sän düşünärsän, ani senin fikirin taa islää, ani senin duyguların o kadar büük, ani Allahın planını da diiştireceklär, büük problema hem katastrofa bekleer senin ayleni hem senin yaşamanı. Anna Karenina da bölä düşünärdi. Ama yaşamasını bitirdi tren altına atlayıp. Altıncı iş, ne yok eder hem öldürer ayleyi, o yalan. Adam ya da karı başlarsaydı aldatmaa biri-birini, bekläyin büük annanmazlıklar hem problemalar. Varsa yalan aylä içindä, bu bir nışan, ani yok sevgi, ani başka onnar inanmêêrlar biri-birinä, ani dostluk kaybeldi. Paalı dostlar, pişman olun, Allah afetsin sizi bu iş için. Da başlayın sölemää dooruluu. Hem ilktän zor sölemää dooruluu. Ama yavaş-yavaş bu dooruluk yapıştıracek adamı hem karıyı biri-birinä. Da bu dooruluk verecek kuvet ayleyä ileri dooru. Yalan, o diil çıkış problemalardan. Hem bitki iş, ne öldürer ayleyi, o susmak hem kapalı ürek. Çoyu insannar, açan bişey beenmeerlär ya da isteerlär bişey göstermää kendi harakterini, kapanêrlar kendi-kendilerindä da susêrlar. Var aylelär, angıları aftaylan hem günnän lafetmeerlär biri-birinnän ya da lafederlär sade bölä laflar: seläm, koy imää, gideriz uyumaa, neredä para? Bu kadar, da bütün gün geçer bölä laflarlan. Bu haliz gözäl aylä diil. Allah yarattı ayleyi, ani onnar lafetsinnär biri-birinä, sevsinnär biri-birini. Siz seversiniz bir kişiyi ya da dostunuzu, siz onunnan hep isteersiniz lafetmää, saatlan doyamêêrsınız lafetmää. Ayleniz ölecek, yoksaydı konuşmak, haliz dostluk, açık üreklik adamın hem karının arasında. Siz beendiseydiniz bu videoyu İ Çoban kanalında aylä için hem edi iş için, angıları öldürerlär ayleyi, koyun layk, yapın repost hem yazın komentariy. Taa çok insan göräbilsinnär bu videoyu gagauz dilindä önemli işlär için.